Obrigadu, Primeiru-Ministru. Tanba tempu, ha'u labele, ne'e deputadu na'in 10 kedas mak husu, ne'e duni ha'u hakarak atu dehan lalais 24 minutos de'it. Ne'ebé, ohin kestaun barak temi kona-ba oinsá atu aumenta produsaun, depois oinsá mak ita bele kompete iha, iha ASEAN no mundu. Ne'ebé atu dehan katak ohin temi mós kona-ba kualidade, SPS, atu informa iha ne'e katak iha jeneralidade mós ha'u temi ona, ha'u lee ona kona-ba irrigasaun hira mak ita halo, no sei halo. Atu aumenta produsaun ne'e hanesan ita hotu hatene, la'ós de'it ita halo ona irrigasaun ne'e buat hotu tenke sa'e. Irrigasaun mós ita presiza, ne'e infraestrutura báziku, ita presiza moderniza, ita presiza tratór duni, ita presiza mákinas modernu duni. Ita-boot sira mós bá hotu iha kraik ne'ebá haree ema ladún barak mak servisu ona. Tanba ne'e mak ita presiza duni tratór. Tratór ne'ebé uluk sosa iha tempu, iha kuatru governu, kintu governu, ne'e 300 resin, ne'e agora aat hotu, hela de'it kuaze 160 mak sei iha, i ita iha ekipa móvel ida, ekipa mekániku móvel ida ne'ebé uluk iha kuatru governu kedas ita monta iha munisípiu, iha mekániku na'in rua por munisípiu, sira-ne'e agora ita halo ekipa ida, bolu ekipa móvel, sira-ne'e mak atu halo manutensaun ba tratór sira-ne'e. Ne'e ba tratór, ne'ebé ita, rai barak mak sei abandona. Iha governu, ita la dehan, la fó sala ba malu, mas iha governu ida liubá ne'e, ita ko'alia kona ekipamentu pezadas, ohin deputadu ida temi, loos duni ita iha ekipamentu pezadas, iha eskavadór, eskavadór 12, iha bulldozer rua, ne'e dura iha tempu uluk ne'e, iha de'it Dili ne'e, rai hamutuk de'it iha Dili ne'e. Agora, ita mobiliza, ita destaka iha munisípiu sira hotu, iha Covalima, iha Viqueque, iha Baucau, hodi normaliza kanu sira-ne'e, i mós loke rai ne'ebé abandona iha fatin sira-ne'e. Tanba ne'e maka agora ita-boot sira karik tesik ba iha fatin ida de'it, ha'u fó hatudu de'it ezemplu ida, tesik ba iha Cairabela nian ne'e, haree iha tinan barak ona abandona iha ne'ebá. Ne'e ita ke'e husi mota ida Wailia Kama, ne'e liu mota rua mak mai to'o iha ne'e, ne'e ita rekupera fali. Iha fali Atabae, se ita-boot sira bá Atabae karik, Atabae ne'e la'ós haree de'it mak área ida be, iha estrada ibun ne'e. Tama took sa'e ba iha kotuk ne'ebá, ne'e rai-luan boot. Rai-luan ne'e abandona tinan barak ona. Ne'e ita mobiliza eskavadór bá ke'e iha ne'ebá. Ne'ebé ohin ko'alia kona-ba eskavadór ne'e, ne'e jestaun ne'e hanesan ne'e. Operasaun ne'e ita destaka iha munisípiu sira hotu. I depois ita uza hodi normaliza kanu ne'ebé sei iha mais aat ona, i mós ke'e tan kanu foun ba rai sira ne'ebé abandona. Rai sira ne'ebé ita haree katak tinan uluk iha tempu Indonézia nian, iha tempu Portugés nian, rai ne'ebé poténsia ba natar, mas kanu la iha ona, ne'e ita uza eskavadór mak ke'e. Iha irrigasaun boot, ne'ebé ha'u hanoin katak ha'u iha ne'e, iha lista uluk ha'u temi ona katak ita iha irrigasaun ualu mak funsiona. Iha Maliana 1, iha Bulutu, iha Bebui, iha Raiberi, iha Oebaba, Larisula, Dardau, Tono, ne'e uluk komesa halo iha kuatru governu. Iha oitavu governu ne'e, ne'e kontinua halo mak ida Dardau. Ne'ebé agora sira-ne'e mak di'ak hodi funsiona atu fornese bee ba iha natar sira-ne'e. Ha'u temi tan fali dala ida katak iha agora, iha rua Galata ho Laivai mak atu inaugura, Maliana 2 mak sei la'o daudaun, Irabere Watuá mak la'o daudaun. Ida ne'ebé atu dehan informa katak ida uluk ha'u seidauk temi, iha orsamentu 2026 nian ne'ebé ita sei halo maka, ohin temi kona-ba mota Loes, ohin temi kona-ba natar luan iha ne'ebá, atu dehan katak ita sei halo irrigasaun iha tinan ne'e, ita sei halo irrigasaun ida iha ne'ebá, iha mota Saré, mota, mota ida bolu Likeli, ne'e, sin, Laukeli, ne'e iha área Same ho, sei kobre área Same ho Likisá nian. Aleinde ne'e iha mós, ita sei halo akidak ida, ohin Maliana um, saluran ne'e di'ak hela, maibé iha talan ka akidak ne'e mak problema, ne'e duni ita sei halo iha tinan oin, iha mós, iha Maliana dois mós, iha ita halo daudaun ne'e, halo de'it maka bokadura ka weir, no mós iha kanál prinsipál, mas kanál sekundáriu ne'e, iha tinan mai ne'e ita sei halo, sei kompleta duni. Iha mós, iha Maliana, ohin mós temi katak iha la dehan katak ita la tau atensaun ba rua de'it, mas atu dehan katak iha ne'e, ita mós tau ona orsamentu atu ba irrigasaun Marco. Irrigasaun Marco ne'e iha área Kailaku. No mós iha Same, iha mós irrigasaun ida bolu dehan Dotik, Lansip Dotik, ne'e iha karik ita bá iha Loes, oh, deskulpa, bá iha Alas, ita haree bee moris ida iha ne'ebá, ne'e mós ita sei halo irrigasaun atu kobre ba área ne'ebé durante tinan barak abandona hela iha ne'ebá. Ne'ebé ida fali iha Baucau, iha Tekinomata, ne'e mós iha área abandona iha ne'ebá, ne'ebé ita sei halo iha tinan mai ne'e. Ne'ebé ne'e iha irrigasaun ne'ebé ita sei halo, ne'ebé ne'e fatór ida, infraestrutura báziku. Ida fali, mak tratór sira-ne'e, no mós, ohin mós temi kona-ba estensionista ka funsionáriu, atu informa iha ne'e katak kona-ba estensionista, agora sira iha ona Ministériu Estatál, no mós iha ona Prezidente Autoridade ninia tutela. Mas ami servisu hamutuk, servisu hamutuk hodi nafatin iha koordenasaun di'ak, iha akordu ida entre Ministériu Estatál ho Ministériu Agrikultura, ne'e duni orsamentu saláriu ne'e mai husi Ministériu Estatál, maibé orsamentu ba servisu estensaun ne'e Ministériu Agrikultura mós ajuda. Ohin mós temi kona-ba manutensaun ba tratór, no mós funsionamentu tratór, atu dehan katak tratór ki'ik, ne'e manutensaun no operasaun ne'e iha grupu agrikultór ne'ebé simu, mas ba tratór boot, ne'e jestaun iha Ministériu Agrikultura ho munisípiu. Operasaun ne'e iha munisípiu, maibé manutensaun ne'e tau orsamentu tau iha sentrál, iha Ministériu Agrikultura. Orsamentu ba manutensaun, no mós kombustivel, ohin mós temi dehan katak ema balu selu tratór, la hatene tratór boot, ohin la ko'alia tratór boot ka tratór ki'ik, mas se tratór ki'ik, ne'e responsabilidade husi agrikultór sira, tratór boot, ne'e tinan-tinan ita aloka orsamentu ba sosa kombustivel, jestaun ne'e iha munisípiu, iha diretór servisu agrikultura duni mak jere, ne'ebé atu dehan mós kona-ba atu kompete iha ASEAN kona-ba kualidade, atu informa iha ne'e katak iha Ministériu Agrikultura, ita haree mós kona-ba servisu karantina, servisu karantina ne'e duni ami halo ona diploma kona-ba importasaun no mós esportasaun. Diploma ne'e ami submete ona ba iha Prezidente Konsellu Ministru atu publika iha Jornál da Repúblika, hodi ajuda kontrola importasaun, esportasaun, atu nune'e bele kontrola, sin, SPS. SPS ne'e kona-ba esportasaun i importasaun. Iha diploma haat maka ami submete ona ba Prezidénsia Konsellu Ministru atu publika. Ne'e ba iha agrikultura. Ohin mós temi kona-ba pekuária dehan karau susubeen, karau susubeen NB, sin, karau ne'e, hanesan ohin tinan uluk ita sosa karau hamutuk 55, ita tau iha sentru lima, atu iha fatin ida, ita tau karau 11, atu dehan katak karau hamutuk 55 ne'e, agora iha ona, iha ida mak iha hahoris ona, iha 22 mak kabuk ona, ne'ebé só oan iha mak bele iha susubeen. Mas atu dehan katak, tanbasá mak ita tenke halo ida-ne'e, tanba ita hatene tuir katak karau metan, karau Timor ne'e, la'ós de'it uza ba halo servisu, mas mós bele prodús susubeen. Tanba ne'e mak ita hakarak mós atu enkoraja hirak ne'ebé mak iha karau metan, para atu bele hakiak ho maneira ne'ebé ita hatudu iha sentru lima ne'e. Karau Timor, karau Timor, karau Timor. Mas atu dehan mós katak hanesan uluk iha jeneralidade ha'u temi ona katak karau Timor ne'ebé ita iha ne'e karau ne'ebé loloos ne'e ba de'it atu servisu, halo natar nian. Mas iha fali tipu karau ida seluk ne'ebé bele prodús susubeen. Ne'e husi Índia, ami bá vizita iha Filipina, iha sentru ida iha ne'ebá maka dezenvolve ida-ne'e, ne'ebé ami, ha'u ho Sekretáriu Estadu, ami ko'alia ona ho ministru iha ne'ebá, ami haree oinsá mak ita bele iha akordu, atu bele sosa mós karau ida-ne'e mai iha ne'e. Ne'ebé ko'alia kona-ba karau susubeen la'ós dehan ita, ohin ita tau programa ba, depois susubeen iha kedas ona, ne'e presiza prosesu hotu, presiza tempu. Ne'e ita-boot sira hatene hela nia resposta, mas presiza husu. Ne'ebé ha'u hanoin katak kona-ba karau susubeen ne'e hanesan ne'e. Kona-ba atu aumenta produsaun iha karau ne'e. Buat ida ita presiza agora daudaun ami dezenvolve, maka tanba karau ne'ebé ita iha ne'e, ka bolu dehan inbreeding. Karau ne'e inbreeding ka oan tiha, oan ne'ebé iha, oan ne'ebé aman bele halai tuir fali. Tanba ne'e maka agora sistema ne'ebé ami buka atu dezenvolve ne'e maka ita aplika sistema ida artificial insemination, ou inseminasi buatan. Ne'e ita presiza halo importa semente ka, semen ka, fini, straw. Maka daudaun ne'e ita sosa ona, iha tinan ida-ne'e ita sosa hamutuk 500, tékniku sira halo daudaun buka, identifika karau inan ne'ebé maka bele sai resipiente ba programa ne'e. Tanba teknikamente la'ós karau hotu-hotu, ka karau inan hotu-hotu ne'e bele simu. Mas ne'e tékniku liu, ne'ebé tékniku sira mak hatene katak iha karau ida ne'ebé mak bele simu semen ne'e. Ne'e buat ida ita buka atu oinsá maka atu bele aumenta produsaun animál, liuliu ba karau ne'e. Programa seluk ne'ebé ita halo maka kontinua halo vasina. Vasina ba iha karau, manu. No ida ne'ebé maka durante ne'e ita sai preokupasaun maka moras ida rabies ne'e. Rabies ne'e mós ita hetan apoiu husi Austrália, ita hetan 200.000 dose ka vasina, ne'ebé ita vasina ona durante tinan rua ne'e, iha 2024, 25 ne'e, vasina ona hamutuk 76.000 asu, asu no lekirauk no busa. Dezafiu ne'ebé ita tékniku sira hasoru iha terrenu, bainhira halo programa ida-ne'e, maka dala ruma la'ós hotu-hotu, la'ós autoridade lokál sira hotu-hotu, maibé iha ida rua ke la apoiu, sira haruka ema ne'ebé iha asu ne'e, dehan lalika tuir, ha'u lalika, ami iha dadus, ha'u lalika temi dehan sé mak ida-ne'e, maibé iha duni. Tanba ne'e mak ita hakarak atu informa katak programa ida-ne'e importante, programa ida vasina asu ne'e importante. Ami loke hela, tau hela sentru ida iha igreja Motael ne'e oin ne'e, ne'ebé ba hirak ne'ebé mak iha asu bele lori ba hodi hetan vasina. Tanba buat ida-ne'e, moras ida-ne'e ne'e kuandu kona ka asu ne'ebé da'et ona ho moras ida-ne'e mak tata ema ruma ne'e hein para atu mate de'it. Ne'e tuir tékniku sira hatete, ne'e realidade hanesan ne'e duni. Iha parte floresta, ita nafatin halo programa rua, ida, reflorestasaun no protesaun. Ita halo reflorestasaun mak ita harii ka kontinua hadi'a viveirus sentrál, viveirus permanente ne'ebé bele prodús ai-oan, hanesan iha Likisá, iha Maubara, iha sentru ida ne'ebá bele prodús ai-oan to'o 500 mil, ne'ebé ami hadi'a tiha, halo tiha, antes ne'e la iha muru ne'ebé hale'u, ne'e duni bainhira ita iha ai-oan ema balu ida-idak bá foti, maibé agora ne'e ita halo tiha ona muru, tau ema iha ne'ebá halo jestaun. Uluk ne'e ita fahe ai-oan ne'e fahe naran ema ida bá, sira fahe de'it, fó de'it, fó de'it, mas agora ita orienta atu labele fahe ba ema ida-idak, maibé tenke halo programa, konsentra, kuda iha fatin ne'ebé hanesan, atu nune'e ita bele haree rezultadu. Ba iha área urbana mós, ami sei buka atu estabelese viveirus ida iha sorin ne'e, iha Colmera, atu nune'e bele prodús ai-oan ne'ebé bele kuda iha sidade laran. Ita iha guarda floresta balu, ne'ebé durante ne'e ita destaka iha, liuliu iha Parke Nasionál Nino Konis Santana, no mós iha foho Kablak nian, no mós ita tau iha postu revista, postu revista haat, ne'ebé tama mai iha Dili, tanba dala barak ema tesi ai ilegál barak, no mós iha postu ne'e ami la'ós de'it tau ona guarda floresta, mas tau mós guarda pekuária, ka ema husi pesoál husi pekuária nian tanba ita haree durante ne'e ita rona no mós ita hatene katak karau mós ema balu mós lakon ninia karau, ne'e duni ami tau mós pesoál sira iha Hera, iha Balibar, no agora aumenta tan iha Kasnafar, no mós iha Tibar. Hodi kontrola la'ós de'it ai ona, maibé kontrola mós animál, movimentasaun animál ho ai nian. I mós iha parte pekuária atu mós dehan katak iha atu hadi'a mós, haree mós kualidade na'an sira ne'ebé fa'an iha merkadu, ita hadi'a mós matadouro, matadouro iha Tibar ne'e, matadouro sentrál, ita hadi'a kondisaun iha ne'ebá, infraestrutura iha ne'ebá, ita tau funsionáriu sira iha ne'ebá atu kontrola, ne'e duni agora ita mós Sekretáriu Estadu la'o hodi sosializa, ko'alia ba kompañia sira ne'ebé durante ne'e oho karau iha Bekora, iha fatin selu-seluk, ita husu ba sira atu bele lori sira-nia animál, liuliu karau, fahi, lori ba oho iha matadouro ne'ebá, para ita bele kontrola ninia kualidade. Karau ida selu 7 dólar. Selu hela ba kontribuisaun ba Estadu. Ne'ebé ita buka hadi'a nafatin ida-ne'e. Iha parte kafé, loos duni, kafé hanesan ita-nia produtu ida ne'ebé ita esporta, produsaun ki'ik, loos duni, mas hakarak dehan ne'e katak hanesan uluk ha'u mós dehan ona katak kafé ne'e iha, nia na'in ne'e iha rua, ida kafé husi komunidade, no mós kafé sosiedade nian. Ida sosiedade ne'e maka ekipa ka ami rasik bá sosializa, ko'alia ho komunidade sira atu sira bele servisu hamutuk tanba, bele servisu hamutuk ho ita, ho governu nia programa. Tanba ita hakarak atu halo reabilitasaun ba kafé sira-ne'e. Tanba iha komunidade barak ne'ebé hela iha ne'ebá iha tinan barak ona. Komesa kedas iha sira-nia balu nia avó, balu nia aman, to'o ona nia oan, iha ne'ebá oan tutan tan, ne'ebé kuandu ita bá ko'alia kona-ba programa reabilitasaun kafé iha sosiedade, plantasaun sosiedade ne'e sira husu ita dehan oinsá. Ami sei bele hetan benefísiu ruma ka lae. Ne'e maka ita presiza tempu uitoan atu esplika ba sira, ko'alia ba sira, depois sira komprende, maka sira bele koopera ho ita. Se lae sira dehan katak ami tinan barak ona iha ne'e, ami lakohi. Ne'e problema ida. Uluk, iha saudozu komandante Dudu maka servisu, maka koopera ho ha'u, ami ko'alia uitoan, iha mós maluk seluk ne'ebé iha área Ermera nian, mas ne'e presiza tempu uitoan atu ita konvense sira. Ne'ebé kona-ba programa kafé ne'e la'ós de'it iha governu ida-ne'e mak la'o, iha governu sira uluk mós la'o, reabilitasaun kafé ne'e la'o nafatin, mas ita seidauk bele halo reabilitasaun ho ektares ne'ebé boot, tanba ho difikuldade sira-ne'e. Mas iha mós programa ne'ebé hetan apoiu husi ADB, iha programa ida bolu KALIP, ne'e maka agora la'o daudaun, ne'e introdús ka implementa daudaun modelu reabilitasaun kafé ne'ebé ke di'ak, modelu ida-ne'e maka ita sei implementa ka kontinua agroflorestál, ne'ebé ho kafé ne'e buat ida ita tau atensaun duni, mas ho difikuldade sira-ne'e maka ita sei servisu nafatin, hodi oinsá mak bele konvense ita-nia ema sira ne'ebé hela iha plantasaun, liuliu plantasaun Estadu nian ne'e. Kona-ba, ohin mós temi kona-ba kamii, loos, kamii, nuu, kaiju, ne'e mós ita-nia produtu sira ne'ebé importante, mas agora daudaun ho orsamentu ne'ebé iha ami tenke aloka ba prioritiza. Buat sira-ne'e hotu, prioridade hotu, importante hotu, mas ita tenke haree uluk ida ne'ebé maka importante liu. Tanba ne'e ami haree dehan iha setór haat ne'e, agrikultura, pekuária, peska no floresta ne'e, ami hanoin katak ida primeiru loos ne'e iha agrikultura. Depois pekuária, depois peska no floresta. Iha peska, ohin mós temi, iha peska ita ko'alia kona oinsá mak ita kontrola no mós kaer ikan iha ita-nia tasi, no mós oinsá ita bele hakiak ikan. Ida ne'ebé agora ita la'o dudu maka'as uitoan maka akikultura. Ne'e ita iha sentru formasaun ida iha Maubara, ne'e uluk hetan apoiu husi KOICA, husi Koreia. Sentru ida-ne'e agora ita dezenvolve, ita hadi'a, atu halo formasaun ba timoroan barak, ke sira bele fila ne'e, sira bá hakiak ikan. Ita mós hadi'a kondisaun infraestrutura iha sentru produsaun fini, iha Maliana, iha Mugis, iha Same, iha Klakuk, iha Loihunu, para depois bele prodús ikan oan, ida-ne'e ita haree katak ida-ne'e la'o maka'as. Loos duni, ida kaer ikan ne'e ami rekoñese katak ita seidauk fó lisensa ba iha ró boot, ka kompañia sira ne'ebé bele investe, hodi kaer ikan iha tasi boot, tasi kle'an. Ne'e tanba ita aprende husi esperiénsia ne'ebé iha governu, sestu governu nian, ne'e duni ita tenke kuidadu, haree didi'ak tanba, maski ita hatene dehan katak lakon, loos, mas ita hakarak atu haree didi'ak para kuandu ita fó lisensa ba kompañia ida atu bá kaer ikan, ne'e ita tenke haree didi'ak reseita ba Estadu ne'e iha ka lae, barak ka lae, mas atu informa katak iha investór hirak, iha barak mak mai dehan katak sira hakarak investe, sira iha osan. Mas bainhira ami diskute, depois sira aprezenta sira-nia proposta, ne'e ita haree ba katak ita ta'uk karik hanesan investór sira balu ne'ebé ke mai, depois ikus fali hetan tiha lisensa, tanba sira husu dehan lisensa ne'e dehan eskluzivu. Iha MoU nia laran, ka akordu nia laran ne'e dehan tau dehan eskluzivu. Só sira de'it mak bele halo esplorasaun iha ita-nia tasi, kaer ikan iha ita-nia tasi. Muito obrigado, senhor ministro. Tanba ne'e maka ita ko'alia tenke Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.